अरे भैया। हाँ भैया, बोलो नी। अरे भैया, मैं ऐसी बोल रहा था कि अपने एक खाट बनवानी थी यार। हाँ, बना दांगा नी। काय की, लोया की, लक्कड़ की? अच्छा, तो फिर तम ऐसा करो, लक्कड़ की खाट बना दो। अरे भैया, यहाँ लक्कड़ की खाट नहीं बनती, यहाँ लोहे की बनती है। अगर लोहे की बनवानी है तो रुको, वरना घर जाओ। हाँ, तो फिर तम ऐसा करो, तम लोया की खाट बना दो, पण कितना बनाओगा तम ओके? अच्छा, कितना की बनाएंगा? अगर लोयो तमारो रेगो तो 300 रुपया बनई लगेगी, अगर लोयो हमारो रेगो तो 1200 रुपया बनाएंगा। अच्छा। अच्छा, अगर लोयो मारो रियो तो तम ओके 300 रुपया में बना लोगा, और लोयो तमारो रियो तो तम ओके 1200 की बनाओगा। पर अब तम वार्निश करके दोगा नी? अरे नी, वार्निश पोतने का 100 रुपया अलग से लगेगा। अच्छा, वार्निश का पैसा अलग से लगेगा, तो फिर तम ऐसा करो, हम तमारो लोयो ला देंगा, तम खाट बना दी और वार्निश हम घरे पोत लेंगा। अच्छा, वार्निश तम घरे पोत लोगा? ठीक है, ला दो लोयो, खाट बना देंगा तमारी। अरे लोयो तो मैं ला दूं, पर कितना फीट को पाइप चाहेगो? 30 फीट पाइप लानो है। हाँ ठीक है, मैं 30 फीट पाइप लेके आऊँ। चलो, राड़ तो अच्छी मजबूत ही है, अच्छी मजबूत खाट बनेगी की। लो भैया, या 30 फीट की राड़ ले आयो मैं, मारी खाट बना दो तम एक ही। अच्छा, ले आया। चलो ठीक है, कितना की पड़ी है तमारे? अरे वो तो कितना की पड़ी, सब बात छोड़ो, तम तो जल्दी खाट बना दो, हमारे कुआ पे पानी चल रहा है यार, वहाँ चाहिए हमारे खाट। अरे हाँ, बना देंगे, 1-2 दिन लग जाएगा अपन। अरे नहीं यार, 2 दिन तो ज्यादा होएगा, मारे कुआ पे दिक्कत आ रही है यार वहाँ। तम तो ऐसा करो, कल ही बना दियो, ये तमारा 300 रुपया खाट का बनेगा, ये लो। ठीक है, हो बना देंगा। हाँ ठीक है, जाऊँ मैं। कई भाई साहब, मारी खाट बना दी कई? अभी नी बनाई यार, बना दूंगा। यार, तमसे मैंने कल की की थी नी। और यार, तमने तो अभी पाइप भी नी काट्यो यार मारो। अरे हाँ, बस आज तमारी खाट को पाइप काटूँ मैं सही। वो तो मोटर आ गई थी, बल गई थी, उनकी लसन सूख रही है यार बेचारा की, या कर दूं कंप्लीट, फिर करूँ तमारा काम। तो जल्दी कंप्लीट कर दियो यार, मारे रात में सोना में दिक्कत है, कीड़ा काटा डर लगे, पानी चल रही है यार। अरे कल पक्का में इतने बजे ले जाए, तो मैं खाट कर दूंगा कंप्लीट, है नी? जाऊं मैं? हाँ। अरे भैया, तमने आज भी नी बनाई मारी खाट यार। अरे भाई साहब, बस तमारी खाट में काम चल रहा, बन जाएगी यार सांझ तक, कल ले जाए सुबह से, है नी? अरे तमने कल कल के 4 दिन लगा रहे, जल्दी करो नी यार। अरे तमसे मैंने कह दी नी, तमारी खाट में काम चल रियो है, सांझ तक कंप्लीट हो जाएगी, कल ले जाए सुबह से। हाँ तो अब सांझ इतनी हो, मैं कल सुबह से। मैं जाऊँ घरे। ठीक है। अरे कई भाई साहब, खाट मिल जाएगी कई? अभी तो नी मिलेगी यार, बना दांगा। अरे भैया, या रखी तो बनी बुनांग, या दे दो नी। अरे भैया, वो है नी, दूसरा भैया का लिया बनाई है हमने, वो लेके जाएगो आज। अच्छा। अरे या मारे दे दो, ओके दूसरी बना दीजो। वैसे तम कितना में बना रहे खाट? खाट? खाट हमें नी, 1200 में बना रिया। अच्छा, 1200 में बनाओ है, तो ये लो 1500 रुपया और या खाट मारे दे दो, उनके दूसरी बना दीजो, मारे कुआ पे जरूरत लग रही है यार। अरे नी यार, असो नी कर सको भैया, 3-4 दिन का आ रहा, आज तो उनकी खाट बनी है, वही लेके जाएगा। अरे तम भी कई यार, तम 1500 की जगह 1700 लो, पर या खाट मारे दे दो, उनके सांझ तक दूसरी बना दी यार, वी आएगा जद तक। चलो ठीक है यार, तम इतना कह रिया है तो ले जाओ। ठीक है भैया। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। कई भैया, आज तो बना दी होगी तमने मारी खाट, पर काय दिख नी रही यार वा। अरे भाई साहब, तमारी खाट को पाइप ही काट रहा हूँ मैं, सांझ तक बन जाएगी, ले जाजो। अरे, अरे, मैं तमने हद ही पार कर दिया। 5 दिन हो गए तमारे आते आते खाट करूँ, और तमने पाइप तो कल ही काट ली, तम कहाँ हुई? अरे चिल्ला चोट मत करो यार, शांत हो जाओ। तमारी खाट आज शाम को बना दूंगा। तमारा जो पाइप कटा है नी, ओके मैंने खाट बना ली थी, और ओपे मैंने नी वार्निश भी पोत दियो, पण एक भैया आगा अर्जेंट में, उनके चार है, वी लेगा। अरे यार, तम भी कसी बात कर रहे यार, जब तमारे आगे रह के पाइप मैंने ला के दियो, वो नगद पैसे दे दे, देख बात, तमने वो खाट उन भैया को दे दी। अरे इतना घबराओ मत, तमारी खाट में काम चल रहा है, सांझ तक कसब करके ले जाए, भले तम यहीं बैठो। अरे कई ले जाए, रहने तम तो, तम तो पाइप और पैसे दे दो, मैं खाट दूसरी जगह बनवा लूँ मारी। यार, पाइप तो नी दे सकूँ मैं तमारे, क्योंकि तमारा पाइप थो, ओके तो खाट बना दी थी मैंने, और उनी खाट को भैया ले गो, और यो पाइप मारो, यो ज्यादा महंगो है। अच्छा। अरे वाह यार भैया, तम भी कसी बात कर रिया यार, मतलब मैंने जो पाइप ला के दियो कम पैसा को, और तमारो पाइप ज्यादा पैसा को, दो एक जैसी तो है। देखो सुनो, अगर तम खाट माकने बनवाओगा तो उतने पैसा में बना दूंगा, और अगर दूसरा कन जाओगा नी यो पाइप लेके, तो मैं एक और पैसा लूंगा तमारे से। अरे भैया, मैं तुम्हारा हाथ जोड़ू, तुम तुम्हारे जितना पैसे बचे ना, तुम मारे दो, मैं दूसरे खाट बनवा लूंगा। अच्छा, तुम्हारा जितना रुपया बचा था दे दूं? ठीक है। लो, ये तुम्हारा 500 रुपया बचा बस। अरे बाप रे, 1000 रुपया की राड लेके आया तो 30 फीट, वो 300 रुपया बनवाई का देता, जेमे से बस तुमने मेरे 500 रुपया दिया और 800 रुपया को चूनो लगा दियो। रेन दो भाई, मैं दूसरे खाट बनवा लूंगा। अरे ना सो को पैसा उनको ही।